Dangu riki mata mbai eti nda bata patua mangarang angu. Rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba nda tadi ana pulu i Miri, mala wa kata karai pandulangu lai Miri la li mangu. Mala pandoi langu nggau la rehi na yana Miri. Nyumu Miri mu wuangu manyaka la patingi rongu na pulu piaka li panaumu. Mata rua kau mbutu ndaki pira mau, manu rukama dangu Ngahu Matuamu kana ndi pira dangu na pakamangu la da luri ma. Matawa Miri ba makataku dangu bawili eti na na pulu na parongu ma la rehi na yana. La tamuna i Miri ma i Miri Yehu Karitu, na pulu na maluri, makarai kau, dou Miri Ala Ama ma na maninggau la awangu madjangga. Amin. Angu-angu, na pulu na padihanda la rehi na yana welingu la mbuku wasiatu, Na pingina luri la matanji. La mapadeningu. La 2 Yohane, la pahau, la matahau lupa la matanomuna. Na pamanginji runda iya duyaka la matapatu na mawana, lalu nggau yana iya tinggu ba ku pinya ba ninja da anamu rambu da maluri tundunja da li paajaruna i Allah, hamatuna na parenta pambada wuananda i Allah Ama lai nyuta. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu, la hau kuru uma ina ama da uku hanangu hada, da iya tida, rukuna na anada, pa nangalangu pakanjukuya na hakualana, la pangalanya sarjana S2 la tana tau, la parai tau. La rehi pakiringu dunanya, la pandua la kuliahana na ana. La kawungana, la ina amana da, nda duandandi la papulinya na anada la palaku marau la tana tau, la papangalanya na hakualana. Na nyuna lupa ngumai, ba da pulinya na anada la palaku pahakuala. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu, na manda uku panggepingu hamula na anada, na pangguna pahamunya ba da parahayaya parai ina amana, palaku pahakuala liya ba na kanjukuya na hakuala la rehi mapatutungu, wangu pingu parimu. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu, la huratu patulihu papangandingu panduangu wana i wunangu Yohane, ha atu ama bokulu i limana i Miri Yehu Karitu, papangandinguya la ha atu ina, ina kabunguru. Na ina kabunguru yana, pawula padita, pawotunguya parai rukuna hawiangu da ana kabunguru ninja la ngarangia luri la matanji, la luri panamu pambuhangu, luri palata manunya na puluna i Karitu. Kia duya palatanya na ngitana ba na hamata manuha ba na hakahinja. Ba da luri la matanji hina tamba mandunja da eti kanandinguda, ka pekuna tamba undungu, tamba tuturuda la paluri panamu pambuhangu, liya la luri payamangu dangu pakadua anguda. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu, ta pangiranya, nu yaka i rani ningu mahamataya na hori lurida. Rakangu ninguka kai hungga pahanangu eti wangu la ngarangia lurida, hamatuna na ha atu ana na mangalangu papahananja da ina amana ba na tuturu la pakanjukuya na hakuala. Yakandia hamatuna na ha atu ina kabunguru na pawula pajangga pawotungu ha atu ama bokulu i limana i Miri Yehu Karitu, rukuda da ana kabunguru ba da luri la matanji, palatanya la puluna i Miri Yehu Karitu. Ya batuna matawa kata luri la matanji la puluna i Karitu, kana tamba matuawa na hori lurinda lai Miri Yehu Karitu. Amin. Mala da tabaya. Dou Miri Ala Ama ma maninggau la awangu madjangga, hala manyaka la patingi rongu na pulu piaka li panaumu, mata rua Miri na Ngahu Matuamu na maningu manu la eti la kanandi ma, lupa ba ma muhangu la patuturu manunggau la da luri ma, la dalu parama ma, hau lodu hau lodu. La tamuna i Miri ma i Miri Yehu Karitu mamonunggau, makarai kau, dou Miri Ala Ama ma maninggau la awangu madjangga. Amin. Angu mbuhangu, puputunu na padihanda la rehi na yana. Ambu maruamba du la pa like, subscribe, dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehi na yana la angu mbuhanda. Bu ndambadaka na tau na mupawai lai Miri dangu na marinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta marenga pandulangu la dalu ba ta muabaruya na puluna i Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangulu wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.